Dernie fwa ki mo ti pran laparol isi, 2 an de sela, li ti 25 an apre ki bann lapolis ti touy Kaya dan selil, e ti ena enn soulevman. Fevriye 99. E mo koumans ek sa parski listwar Moris marke toutolong so listwar par soulevman. Nou gard sa an tet kan nou pe analiz Bidze. Depi Anna de Bengal, dan lepok Olande, vini mem ziska 1937 ek 43, kot ti ena de gran rebelion, sirtou travayer dan karo kann. E sa de gran rebelion, zis apre Deziem Ger Mondial, gouvernman kolonial inn koumans introdir pansion, ki bien vit vinn sa pansion iniversel ki form sa pak sosial depi avan lindepandans, ki ena ant dimoun ris ek dimoun mizer dan Moris. Alor, soulevman li form parti nou natir dan Moris. Dayer, dan Sid Afrik, ena enn moniman Cape Town, Louis van Mauritius, enn esklav morisien ki organiz pli gran rebelion esklav dan Sid Afrik. Alor, limem ena dimoun ki vwayaze e fer rebelion dan lezot pei, sa pov. E 14 zilyet pe koste, mardi prosin. Sa zour la, ramas dimoun dan Pari, enn lot plas kot dimoun kontan soulevman. Ziska ler, Pari ena gran soulevman e dimoun inn ouver prizon Labastiy e inn koumans fini sistem lerwa dan lemond net. Sa zour la. E mardi prosin, nou kone tou bann gran peto dan Moris pou al bwar divin kot lanbasad Lafrans, e mo pou montre nou, 237 banane apre, sa enn zour la, zot pou bwar divin koumsi rien n'était. Me li enn dat inportan. Parski sa zour la, le 14 zilyet 1789, sa mem zour ki Pari pe fer sa soulevman la, lerwa, li al dan so domenn, palais de Versailles laba, dan lasas. E sa swar la, li mark enn sel mo dan so diary, li mark rien. Alor, mo krwar Moris li dan enn moman koumsa, kot dimoun opouvwar pe dir rien, kan ena enn gro explozion zis anba sirfas. Nou ver lafin enn sistem 500 banane, seki apel inperialis oksidantal, ki lor rebor enn gran, gran sanzman. E dan Moris, nou trouv sa Bidze la napa an proporsion ar sa realite la. Donk, mo pe mazinn sa koze an kreol, al lasas perdi plas. Mo dir ankor, sa ki inn ariv sa lerwa Louis XVI. Ala, pa zis li al lasas perdi plas, tou lerwa dan lemond inn perdi plas. Anfin, Langleter ankor ena enn lot tem, e tem mem inn perdi plas. Alor, nou dan enn lepok similer zordi, e enn drol koinsidans, kan lider lopozision diman Ramgoolam antan ki minis finans, avek sa bann lorea, lorea ki ou pe koze la, ki fer plan pansion, konbien kas zot gagn par mwa? Premie minis inn reponn, seki chairman, Ashok, kouma li apele? Prayag. Ashok Prayag, chairman, li gagn 200 000 roupi par mwa, pe ankor gagne, e bann lezot pe gagn 100 000 roupi par mwa. Lerla li dir, rien. Parey kouma lerwa Louis XVI. An angle, nou gete dan Hansard, Hansard, lemonn kapav live, lor televizion, it's nothing. It's nothing. Savedir, pou li, ant 100 000 roupi ek 200 000 roupi par mwa, li pa nanye. Me dimoun ki ankoler lor pansion, li sonn kouma sa lerwa Louis XVI, pir. Nou viv dan enn tel lepok. E sa sistem ki pe al kraze la, li sistem Lerop ek Lamerik. Li pe al kraze. E Moris, akoz nou pe tro depann ar li, me nou, nou ena enn problem egzistansiel antan ki pei. Petet pou premie fwa dan nou listwar. Alor, Bidze Ramgoolam, kot li al tir sa, me li ena so bann advisor. So sef advisor kote lekonomi, Gilbert Nami. E li ena lezot ar li, e li, li zom pli gran konpagni prive Moris, MCB. Mo pena nanye kont li, mo pa kone, hein. So rol mo pe koze. E li mem ti bout sa komite exper ki inn ramas loreа ki vinn pran sa bann insanite la. Me MCB ena enn listwar li. Moris, pou 150 premie lane ki nou egziste, nou apepre 400, nou ti regne par konpagni prive. Konpagni Olande Dezinde, lerla Konpagni Franse Dezinde, ziska sa revolusion ki met sa Louis XVI deor la. Lerla gouvernman Lafrans vinn propriyeter Moris, e lerla gouvernman angle vinn pran, touzour ena lesklavaz mem, hein. Lalwa travay, lesklavaz, e enn konpagni o pouvwar 150 lane, lerla de gouvernman, lerla Britanik inn fini ar sa sistem la. Kan Britanik fini ar sa sistem esklavaz la, kot lalwa travay ti esklavaz, eski li dedomaz sa bann travayer ki travay sou sa lalwa esklavaz ki met dimoun, kouma dir, kad legal pou travay? Non. Li finn donn sa 260 tablisman ti ena alepok. Sak propriyeter gagn larzan. Sakenn gagn so larzan, enn kote. Gran negosiasion inn ale. Lerla, kan zot tou gagn zot kas, zot met li ansam e zot form enn labank ki apel MCB. Alor, nou trouve kot diskour pou al fini, kan mo al ariv 15 minit, kan mo koumans gagn bann mesaz, li pa vini. Savedir, sa bann la, seki gagn sa konpansasion la, bann propriyeter, ki nepli propriyeter esklav, zot ti apel zot mem oligark. Zot ti ena parti politik, tou kan parti politik pou al fonde, ki ti apel parti oligark. Zot ti fier ki zot oligark. E zot ena zot monopol lor kapital e monopol lor later. E nou kapav dir li ankor koumsa mem. E lerla Ramgoolam zordi pran kouma so konseye sef MCB. Waw! Ou imazinn kot ou pe ale la, ki lozik ou pou gagne dan ou bidze si ou met enn dimoun chief advisor ki sort sa listwar la. Li vinn bien, bien kler. E li, nou kapav dir, li, dan enn moman ke nou lite gagn lindepandans, sa bann sorti dan lesklavaz, sorti dan langazman, gagn lindepandans. E lerla, dapre, apartir lane 95, enn sanzman inportan arive o nivo mondial, e li grav osi dan Moris. Kalite kapitalis ki o pouvwar e nouvo kalite ki o pouvwar, li toultan egziste depi labank MCB osi. Me li pa ti o pouvwar. Bann etablisman ki fer zot, tann zot disik, zot ena kapital agrikol ek enn kapital indistriel. La, li vinn finansie. Dan lemond, sa vinn o pouvwar, kapital finansie. E ki li prodwir li? Zero. Enn veritab rien. It's nothing. Zot prodwir nanye apar kas pou zot mem. E pou zot bann kad ki gagn gran saler, ki lerla gouvernman nome kouma so advisor. Zot pa prodwir nanye. Ou al rod tou sa investiser deor, trwa kar ki vinn isi. Dan ki zot investi? Dan sa nanye ditou. Zot pa prodwir nanye, pa mem disik, kafe, dite, antiriom, taba, bann zafer ki koloni ti oblize prodwir, ki ena bien ti itilite, me enn vis ki larzan, ki fer larzan. Ki li ete? Li bann labank, bann labank ki, kan ou kit ou kas laba, ou gagn 3 poursan, 4 poursan. Si ou pran prete laba, ou bizin peye 10 poursan. Vreman dir. Sa lot kas la, sa enn kapital finansie. Lerla li osi dan lasirans, li dan stock exchange, tou sa bann institision, tou sa bann advisor gouvernman la, zot lie ar sa bann institision. Ki zot fer larzan, ki fer larzan. E li lie ar later, zot apel sa real estate. Li pa real ditou, hein. Li imobilie. Zot ogmant pri later. Me ki sa prodwir? Zero. Li pa prodwir nanye. Alor, nou ena sa bidze la, li an faver sa klas la, kapital finansie. E li design par bann zom sa klas la. E dimoun apel sa lekonomi, li lekontrer lekonomi. Li bouf lekonomi. Li touy lekonomi. Li, koumadir, fer dimoun mizer vinn pli mizer. E fer dimoun ki pa prodwir nanye vinn pli ris. Sa bidze la, li reprezant sa. Globalman, li pe al ver sa bann konpagni prive, bankie ek offshore. Offshore se pli pir, telman so repitasion sal, ou kone ki li fer? Li pa fer so kapo. Li sanz so nom. Global Capital, sa ki zafer. Roulman global. Tou ki li apele? Global business. Global business, wi, roulman kapital. Li enn pe pli fran dan le sans. E sa moman Louis XVI ki nou pe viv la, kapital finansie internasional, sirtou amerikin, britanik, me tou bann pei Lerop afekte. Li lor rebor ekroulman. Kan ou dir rebor an term istorik, kouma mwa mo pe koze, so li aster la mem, me so moman kot li pou vinn souden enn kou, enn gran tonbe, nou pa kapav predir exakteman kan. Me nou kone ki li dan enn sitiasion grav, parski pli gran reprezantan mondial, ki samem li ete, ki manier li ete, Donald Trump. Li dan real estate, cryptocurrency e tou bann kalite zafer finansie imazinab. Li e tou so advisor. 2 minit, silvouple. Wi. Alor, savedir, nou ena pou kritik bidze dan sa moman kot Trump ek Netanyahu pa satisfe ek enn zenosid live divan nou lizie lor televizion kont Palestinien. Zot al deklar lager, zot fer lager dagresion kont Liran. Zot fer sa. Depi kot sa zot fer sa? Depi tou sa bann pei ki ena baz amerikin lor zot teritwar. Koweit, Bahrein, Larabi Saoudit, Qatar, UAE. E lerla bann pou met lor lagazet, anfer tou sa bann voler UAE vinn isi. Lavantaz pou nou, kapital kriminel ki Dubai, UAE. Alor, premie kritik bidze, mo pou al vit lor kat sink kritik. Premie, dan bidze pou enn deziem fwa, sa gouvernman la met sa lamone disan, 10 miliar kouma enn rant ki Grann Bretagn ek Lamerik pe peye pou servi nou teritwar kouma enn baz militer. Mem kan zot inn trouve ki sa atir bonm lor popilasion Moris, potansielman kouma dan laba. Deziem, li lie ek sa. Kan Liran atak sa bann baz ki inn atak baz amerikin la, me li inn rouy prodiksion petrol. Ek nou sistem finansie, depi 71, 1971, li baze lor petrodolar. Alor, petrodolar lor bor kolaps. Antretan, pri isi pou tou. Lenerzi ogmante, manze pou ogmante, fret pou ogmante, manze fini ogmante. Gouvernman bizin met sibsid ladan, zis pou dimoun pa fer soulevman zordi kont so bidze. Me sa pa pou geri aster la, sa problem. Li pe zis koumanse. Alor, savedir manze ek lenerzi, sa bidze la pa fer okenn veritab provizion. Seki gouvernman sipoze fer, li sipoze dir, "Ey, get bann tablisman, zot propriyeter preske tou bon later, pou donn zot 3 an, zot konverti enn tier zot later prodiksion manze de baz." Tou sa bann dimoun ki ena lotel, pou kontigne ena permi, enn parti bizin investi dan lapes. Donk, tou sa teritwar ki nou ena dan lamer. Seki nou bizin, se lindistri pou transform manze. E si ena tro boukou, nou export li, li itil, li kiksoz. Me ki gouvernman trouv pou fer dan sa moman la? Li atak klas travayer. Premie lor pansion. Li bes pansion, ou pou dir li 10 pwin, kot li atak pansion, enn travay demolision kont pansion. E li bes li. Sertin dimoun pey mwins pansion. Deziem, li tir tax CSG. Li enn tax lor dimoun ris ek konpani sa. Li tir tax ki ti pe amenn 24 miliar, lerla li dir li mank kas. Me so latet pa bon. Dernie minit. Ok. Sa kas CSG, li ti al dan fon gouvernman li. Sa NPPF ki pe met dibout, kot li pou ale, devine? Dan labank. Dan labank, li pou al kot MCB, kot tou sa bann konseye travay, tou sa bann institision finansie, pou gagn li direk depi MCB, dan zot investment banking. Ou trouve ki manier sa bidze la dan ki faver li ete? Iniversalite fini atake. Zot inn sispann sa, e nou ankor an sispans. Pansion, li nepli enn drwa 60 an, li vinn 70 an aster. Vreman, li kapav 60, me si ou pran li 60 par obligasion, ou pou pini pou leres ou viv. Si kikenn pa kapav viv lor so pansion, li rod enn travay, pansion pou koupe. Pansion iniversel pou koupe. Pansion pou nepli kapav negosie ansam ar sindika kan li fer konpansasion saler, kouma toultan li fer. Fini. Si nou pa fer kiksoz, hein, mo pa pe dir li inevitab. Ena enn doub koup ki nou mansione, kot koup pansion akoz zot met mari ek fam so pansion ansam. E dernie pli pir, sa kat sink zo kris lor la, mo propoze. Li met dan konstitision Moris ki li inposib pou sanz sa ankadreman pou pansion. Sa enn, lezot pou fer one word. Deziem, privatizasion. Trwaziem, li vremem bes laplipar tax pou dimoun ris. Dimoun ris nepli pey tax dan Moris. Lontan ti 75 poursan. Mo deza tann enn ekonomis gagn enn kestion depi media ki fer li nepli 75 poursan. Apar betiz, mo pran enn vre repons. Dan Lamerik, li ti 90 poursan pou de deseni. Alor, bidze pou kontigne alimant tou sa bann betonaz later e nou an gran risk nou pa gagn manze. Nou an gran risk nou pa gagn lenerzi. E pena enn plan pou prodwir li isi. Li iresponsab. Alor, nou pe retourn par sa bidze la, dan enn regn par konpani. Alor, sa demokrasi ki Transparency International pou, avek rezon, ret tourmante, li evidan, parski konpani ki te vinn o pouvwar dan sa moman, kan o nivo mondial, sa lanpir ki regne 500 lane, li pe al ekroule. Alor, ki nou ena pou fer? Nou, ek bann sindika, nou pe baz nou lor sa kalite analiz la pou nou fer soulevman. Me soulevman, li pa sifi e li iresponsab si li pa ansam ek enn program. Enn program ki pa zis bann lider sindikal konpran. Tou dimoun lor sak site travay, ena apepre 100 000 travayer reprezante par bann sindika ki deza pran pozision lor laplipar sa bann pwin la. Me zot membership pankor konpran ase pou mobilize dan enn fason serye. Fer sa gouvernman repran sa bidze la bien enn kot. Mersi.